Recuperar tierra para mí es recuperar lo mío, primero lo que se me quitó. La tierra para nosotros es nuestra madre y hoy día nuestra madre está siendo avasallada. Y ahí la necesidad de recuperarla, de recuperar la dignidad de nuestra madre, recuperar la fuerza y la energía para nosotros como mapuche de poder seguir existiendo. La tierra es como, es la base de lo que somos como mapuche. Y de partir de esa base de la tierra, nosotros en esa tierra podemos ir desarrollando o cultivando nuestra lengua, cultivando nuestras ceremonias, nuestro kimün como mapuche, nuestro rakiduam. Iñchiñ tañi pu che ta, tañi pu reñma amuyngün ta waria mu, ngenon mu ta mapu. Waria mu ta rumeñma ta müli wesake dungu, küme dungu mülelay pila. Mapudunguwelay ta che, mapuche mongen nielay ta che waria mu, wingka mu ta mülepuy re kura mu. Ka küdawkülepuyngün, wingka llemay küdawelnepufingün, faliltungelayngün, tofkütungingün, weda trokingingün. Lladkünngey tuy ta feychi dungu. Feymu no anta kiñe antü ta doy rakiduamlu ta pu che, pu dirigente, pu longko, fey ta trawüwiyiñ, rakiduamlu ka iñchiñ, iñchiñ kam re felepefuiñ piwiyiñ komngentu. Feymu ta elngi ta feytachi weychan dungu. Weychaiñ kiñe antü nga 12 de octubre piki ta pu wingka, feymu nga trawüwiyiñ fentren che. Feymu nga dunguy ta kom che, fentren che ta trawüyiñ. Feymu nga konpuiñ kiñe fütra mapu mu, fundu mu nielu ta wingka. Feymu nga kom kimniyiñ chem dungu ñi rupan ka. Konpuiñ, rumeñma ayüwün konpuiñ, welu nga epu antü kiñe antü mu, fey nga wemüpaeiñmu pu karüke che. Fey nga püresuy epe 50 che, kom amuyngün, iñchiñ ta feychi dungu mu rupawma. Kiñeke fe arrankalu, fey ta akuyetuy. Rumeñma lladkünngey feychi dungu. Ngenon mu llemay ta mapu, femngechi ta amuy taiñ weychan. Afkentu dungu mu ta rupaiñ, nürüftukungiyiñ ta mufü rupa, mufü rupachi ta wemüngiyiñ ta chew taiñ konpulu ta iñchiñ, fey tamün ta eymün no, feytachi mapu no, eymün no pingetuiñ. Fey ta püle ta kom taiñ mapufel ta iñchiñ ta, konpulu ta iñchiñ ta femngechi ayülertutual taiñ mapu, iñchiñ mapungefelu kam, fey ta akuy ta kakewme pu che, eymün ta, eymün no feytachi mapu ta pingeiñ, feymew ta wemüngiyiñ, tukulelngiyiñ ta karüke che, tralkatungeiñ, tralkatuñmangeiñ ta wecheke che, feymew ta trupefküy ta wecheke che, llükakingün kiñeke. Welu rüf ta newentulelu ta iñchiñ, rüf ta newentulelu taiñ pu trokiñche, feymew ta kansalaiñ. Fanten mu fewla ka, petu ta weychaniñ ta mapu yu ta chuwküpüllü mu, feymu ta mülepay ta feytichi pu kake pu che ta küpalu ta ka feyentun. Iñchiñ may taiñ mapuchengen niyiñ taiñ feyentun, niyiñ taiñ rakiduam, niyiñ taiñ dungu, welu fey engün ta ayüngün ta tukupafiel ta ka rakiduam, ka feyentun. Welu iñchiñ taiñ mapuchengen kisu niyiñ taiñ chumngechi taiñ adkünungeael ta feyentun. Feymu llemay ta poyewküleiñ taiñ, ayüwküleiñ ta iñchiñ ta wiñokintutuael taiñ mongen, wiñokintutuael taiñ feyentun. Fey may ta iñchiñ ta müliyiñ taiñ mapudunguletuael pikiyiñ. Feychi dungu weychan dungu, pu lamngen. Mapuche dunguletuael, fey ta weychan dungu kafey. Mapuche mongen ta nietuael weychan dungu. Ruka mu ta mületuael weychan dungu. Fütra newen ke, fütra newen, fütra dungun ta feytachi, feytichi dungu mu, kakewmechi rakiduam ta konpaki, kakewmechi newen ka mülelu iñchiñ kisu ngünewkülelaiñ. Feymew llemay feytichi dungu, lucha pingi ta wingka dungun mu. Pewmangen ta ka antü, kom tañi pu che wallontu mapu mew, meli witran mapu mew, nietuliyiñ ta mapu, nietule tañi pu peñi pu lamngen chew ñi küdawam, chew ñi müleam, chew ñi ütawayal ta kulliñ, fey müten ta pileken. Pewmangen müten ta ka antü ta feletuliyiñ, wirkolnukünuliyiñ ta feytachi lof mew, fey ka lle müten ta piken tañi rakiduam mew. Pewmangen ta feletuy, felele, feymu llemay ta ka antü ta ngenule ta iñche, ayüwküley tañi püllü. Chew rume ta mülele, chew rume ta mülele tañi newen tañi püllü, fey ta müliyiñ tañi kelluleael ta iñchiñ ka. Kom ta feleliyiñ ta pu domongen ruka mu, fey ta küme amuley. Welu may ta kisu ta chumpe rume pifiliyiñ tañi pu püñeñ, fey ta kümelay kafey. Fey kam pichike che kimelnengerkelu kom dungu mu, ngülamkanengerkelu kom dungu mu, fey ta küme amuley. Tienen que luchar igual para rescatar nuestra cultura, porque yo siento que cada vez se va perdiendo más. Entonces, para conservar nuestra cultura hay que luchar hoy en día, no hay otra forma. Orgullosos por lo que fuimos, por lo que somos y por lo que seguiremos siendo si no nos rendimos. Si no nos rendimos ante el genocidio galopante que avanza a pasos agigantados sin medir consecuencias. Si no nos rendimos ante tanta maquinaria aniquiladora de sueños, de esperanzas. Si no nos rendimos ante el imperio del despojo, de la usura y de la muerte. ¡Ya, ya, ya! Hace más de quinientos años nos levantamos que nos agachamos. Moño frente al buen castado, el mismo que mucho nos ha robado. Para poder callarme no bastan las armas ni las balas, porque yo traigo el newen de mi caballo y de mi lanza. Hermano, escucha la ñuque mamo que nos prepara para poder hacerle frente al extranjero que ya no para. No te dejes amedrentar por la mentira del que te engaña, guíate por tu newen y el afafán que te acompaña. La fortaleza de nuestro pueblo nunca ha caído. Con la fuerza corazón siempre resistido. Bajo represiones hemos dado la batalla. Yo soy mapuche.